Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ gaˬ k'o, nawˬ laˬ taˇ caˍ laˇ heˍ, law heˍ k'oˆ, maˇ miˬ le yoˬ k'o, chaw uˉ k'oˍ htaꞈ hk'awˆ tuˬ ve ba tuˬ ve meuˆ k'awꞈ hk'awˆ ve leh chaw awˬ hk'aw k'o lawˬ hk'aw laˇ hpeuˆ k'ai-oˬ. Taˇ vaˇ law k'oˆ k'o, awˬ hk'e pfuhˇ chaw tawˆ pfuhˇ chaw chi keu leh te daꞈ taˉ k'o, teˇ pawˆ law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkeu law k'oˆ k'o, awˬ hk'e chaw uˉ k'oˍ htaꞈ hk'awˆ taˍ ve ba tuˬ ve ba taˍ leh, hk'aw ba lawˬ ba hk'aˬ hk'aˬ kaꞈ hk'e te leh laˬ hpeuˆ ve, laˬ hpeuˆ keu laˇ ve, pfuhˇ chaw taˇ te laˇ heˍ k'oˆ, yawˇ maˇ te laˬ. Oˇ yawˇ awˬ hk'e a shu a shu teˇ geh htaꞈ g'uˇ suhˍ peꞈ laˇ yoˬ mehˍ k'oˆ k'o, yawˇ tawˆ tcuh laˇ ve awˬ hk'e yawˇ hto laˇ taˍ ve leh yoˬ le. Chi ve yawˇ maˇ uˉ maˇ peꞈ laˇ k'o, nawˬ tawˆ teh shiˍ te yawˇ maˇ heuˆ laˇ ve aˬ. Hk'e te leh chi g'a g'a ve chi maˇ te kaꞈ maˇ taˍ k'o, oˇ ve maˇ hpeuˆ laˬ maˇ hpeuˆ k'o, nawˬ laˬ caˍ laˇ k'o, nawˬ taˇ caˍ heˍ ngaˬ awˬ hk'aˇ suh moˇ ca te daꞈ taˉ k'awꞈ caˍ k'oˆ tuˬ maˇ heˆ leh yoˬ, yawˇ na la tuˬ teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, te maˇ laˬ-oˬ. Hk'e k'o, uˉ k'oˍ htaꞈ chaw hk'awˆ taˍ ba tuˬ ve hk'awˆ taˍ leh, ngaˬ hui geh chaw tiˉ htoꞈ k'oˆ ve le. Chaw hteꞈ te tiˉ htoꞈ k'oˆ ve chaw hk'awˆ taˍ leh ba taˍ leh, hk'aw hk'aˇ lawˬ hk'aˇ hk'e te caˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, hk'aˬ laˇ, hk'e te leh zuhꞈ-a k'oˆ ve law k'oˆ k'o, awˬ miˇ awˬ hk'aˇ awˬ yanˇ ca leh zuhꞈ-e ve, nawˬ hk'aˬ hk'e te ceh te g'a zuhꞈ taˉ, hk'aˬ kaꞈ boˆ-a taˉ, hk'aˬ kaꞈ zuhꞈ-a taˉ kaꞈ oˇ ve, hk'e te hkeuꞈ caˇ ve pa taw leh, chi hk'e hkeuꞈ caˇ paˍ leh, nawˬ chaw hawˉ miˬ awˬ bawˬ kaˉ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ hawˉ miˬ chaw, nawˉ k'awꞈ suh ceh laˇ k'o, hk'aˬ hk'aˬ ceh yaˇ laˇ k'o, cawˬ paˍ teˇ k'ai ve law, hkeuꞈ g'a caˇ ve teˇ k'ai ve law. Ngaˬ hui nawˉ miˬ ve chi awˬ hk'e hkeuꞈ caˇ ve k'oˆ, awˬ tehˬ maˇ hkeuꞈ ve, awˬ kuiˬ awˬ miˬ hk'e naˉ maˇ daꞈ leh le. Hk'e maˇ k'ehˬ leh, hk'e te hkeuꞈ caˇ ve teˇ ceuˬ le, oˇ caˆ jaˇ ve ngaˬ kaꞈ. Nawˬ nu taˇ k'oˆ taˇ hkui leh taˇ vaˇ maˇ feuˍ laˇ ve teˇ caˇ gaˬ k'o, nawˬ k'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, peuˬ ha k'o g'a hehˍ hehˉ dawˇ. Pfuhˇ chaw miˬ kaꞈ k'awꞈ tuˉ chaweh. Hk'e pfuhˇ chaw miˬ k'awꞈ tuˉ dawˇ k'awꞈ htawˇ hkui chaweh, k'awꞈ k'awˇ hkui chaweh, ti mi kaꞈ k'awꞈ te ti chaweh, k'awꞈ htawˇ k'awꞈ te chaweh, ti mi te peuˬ law k'oˆ k'o, hk'e aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te sha maˇ miˬ kaꞈ k'awꞈ te k'ai. Hehˍ ve nyi haˉ k'o, awˬ miˇ awˬ hk'aˇ ca leh teˇ shu aꞈ ca boˆ-a taˉ k'oˆ hk'e ceh hpehꞈ-a. Hk'e te hkeuꞈ caˇ hkeuꞈ caˇ paˍ ngaˬ k'awꞈ tuˉ leh mawˇ hawˉ nawˬ geh mvuhˇ miˬ k'awꞈ ca nyi leh, mvuhˇ k'ai miˬ k'ai le. Hk'e mawˬ laˇ teˇ hkui gaˬ-o, shaw ngaˬ ve hk'aˬ laˇ yaˇ teˇ g'aˇ chaw laˇ hk'aw yaˇ k'awꞈ yaꞈ leh mvuhˇ miˬ hkeuꞈ caˇ, hkeuꞈ caˇ meuˬ caˇ awˬ hk'aˇ hk'e ceh g'a caˇ naˬ tehꞈ dawˇ laˇ ve, nyi ma hk'aw. Hk'e te ngaˬ chaw k'awꞈ taˇ la, yawˇ hui htaꞈ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ-a teˇ hkui gaˬ-o, yawˇ hui kaꞈ nyi ma hk'aw geh jaˇ ve, hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ-a gaˇ ve, shiˍ daꞈ-a gaˇ ve, hk'e cawˬ mehˍ.